Ama unawh kaw tei kha vaw rei khei vâta, he châ pho he, bie ta rei vâta, pachâ leipa ta ma pachâ thei vâta, vaw rei khei vâta, personally ta, a hmah ta, tu kha tei na non himpi, tu kha tei na non himpi, tu tai tei na zon himpi, rei kha tei na non himpi, rei tai tei na zon himpi. Châ vâta, keimo ta ma pachâ na vâ, keimo ta ma pachâ tu de kha, a châ pho ma châ vâta, ma pachâ chi thei vâ aw ta, châ ma pachâ chi ta, châ a hmah ta ma tlei li na kha, a châ ta kha ma pahno hei ra vâ, vaw rei khei vâta. Kei, vaw rei aw. Zâ he la lei ta, ama unawh kaw, ama no to no, ama mei phe a châ vâ, ama no to no, ama zâ ra na vâ kaw lei ta. Facebook lei châ se, bie he ama pahno hei ta ma ma rei ma, ama pahno hei lei ta ma ma rei ma. Châ tawhta eima pangiasa na vâta ma bie ama rei ma ta, he a hmah ta pahno hei thei lei vâta. Châ vâ chata, he keima chô zao ta, kei a papa ta, eima parai kha la ra kha, ni châ ho khei e. Vâta, he lei ta, nama video zao vaw mei tuan ta, nama châ chapai zao vaw mei tuan ta, Mara pho he, eima pathai se kha la tlô khai. Châ vâta, zâ he la lei ta, ama unawh no, bie ama rei lei ta. Chai kha ta châ, ta ka khei vâta, tei zao ta nama tei. No, chata châ vei, chata châ pho pachâ, eima pachâ thlu na vâta, meeting ka ta châ pho, ma ta ra zao châ vei. Chata, na châ lei ta vaw tlô sa mo la, meeting ka ta châ tlô ra ma, khei thei ro chi. Châ vâ chata, zâ he la lei ta ama unawh, ama vaw ra na kaw ta, a pasu lei ta, he to ta, ma lei rei ta rei so na, lei rei ta rei na, he Mara rei rei he ta, châ a pachâ so. Châ vâ chata, chai kha cha, Mara CDF no ta, patu ia ta, ama thia ne, ama se ne, nama ta. CDF Mara ta lungwa kho ho kha rai a se ra vâta, pachâ pi. CDF Mara ta, châ pho a hro limpi ta patu ta, châ pho a nei cha lei ta, va patu va pakhi lei ta châ, a ta va CDF Mara châ pho châ pi. Pi tu ka koi chata, pi tu chata rai a se vâ na, ama châ ta kha, zâ kha, zâ kha lei ta, ama pachâ ra kha, a khei vâta. Châ vâ chata, keima cha CDF Mara chô, phei phei lei vâta, a nei cha lei ta ma se, ama aw kei cha, a thlu si yo. A thlu yo. MTC MDF la no zao ta, a nei cha lei ta pi tu na no si am pi kei cha, ama châ no to, online lei rei yo. CDF Mara chô chata ma ta kei cha, a ta nei cha lei rei yo, kei cha. Châ pho sa cha, pi tu chata rai ma se. Kha pho ve, democracy ra lei ta aw ta, khatlu chata ma lona zi mo ta, châ pho se pa ha thia ta, châ pho ama no thei yo ta ve him. A se ne ta, a zâ se ta ma ta. A hmah ta, pi tu châ pho, nei kha ta ta a aw se vâ, no si a pi ra vâ, a hmah phu pho ma ta khei vâ na. Ho ti ma châ zao chô, a khei ti ta phi se Mara ra lei, khi tlô se, phi se, vaw se. Rai kha ama châ ho ta, CDF no zao châ se, kem cha pe kei cha, checking to ta ve. MDF no zao, la lam phi kei ta, checking to sa ta ve. Ku pa thia, va patu, va padai. Lungwa ama ma lei ra vâ. Lungwa ama ma lei ra vâ. Keimo ta, keimo Mara lei cha ma ma, ama fiam pho bu. A hmah ta ma ta, no se pi ra châ ve. Pham ha a phu kei cha, pham ha ta kha lei ta, pakai vâta, lei thei vâ ra vâ. Si a phu kei cha, si kha chu ta, mi ta ro ta, paphi sa ra vâ. A rai nu na ta. A thlek kha lei ta paphi sa ra vâ. A thlek kha lei ta lei, ti veng ku tai pa hlu, a thlek kha lei ta khei nu kha châ ve ta. Mei a phu vâ, mei phu lei vâ, a phu kha, lei vâ khai ta. Mi ta ro ta. Cha pham ha zao cha pakai vâta. MDF chu CDF chu ta, ki a dei ra vâ na, ki a ma ra, ki a pa zao ra na, ki a ta ra na. A mei phu vâ kaw lei ta. Fa kha ta mai ma lei vâ ra, ma rai châ ve. Cha cha cha, ama se ne lei ta aw ra ta. Rai kha ma châ ta, cheki ta to ta ve, MTC MDF no nama châ chô, CDF nama châ chô ta. A di cha, a chô lei ta, chabai na vâta, patu, chabai na vâta, chô lei ta, mhe na ta, tu dai na ra kha, a aw ra châ ve. A khei ti ta paphi sa ta ve, khi pa tlô sa ta ve. Mara pho ama châ vâta, keimo ta keimo liata hnohsie a pie ra châ vei. Kha kha ri khei ba sa. Châ ba chata CDF Mara ta patu khei ta, hrai ta, thi ta, nao ta, lungwa mating ka sa. Pachâ ta kha ba CDF Mara ta a hao tu ba ta hnohsie a pie ra ba. Ama pie ba thati salai chiu ma ta ri ka sa, le ri la, a ri a thai mai ko ta ri yo. Khazia ta ngiana chi ta ri, phani phatu pi thai sira. A ri yo, le ri chu a ri thai ma ri yo. Zepi pan hai ta ri yo. Na pathipalôh. Cha cha kha ve. Mara ra le ta. Khei ta lai na. SAC a kuli ma ta. Khei thi ta tlo lai hi. Nau po no, chinga chino sa eke phei na nei van a chu kala se. Cha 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 Mara ke thon ra bon ta, Mara ta ta hme la le ta, bau cha o a tleu va. Lu nge no, ama cha thin ra ta, ho ti no, ama cha thin ra ta. Mara ze pi ta ma bau cha ra va. Cha no cha po ama cha thin ra tu ta, khu kha ra va cha. Cha ba cha ta, za cha nei la le ta, ama unawh no, a vo ra no le ta bi he si i na ta. He, rai ke cha, a cha to ta, a cha te ri na no, ri re cha vi e. Am cha to ta khei re cha vi e. A to tu za ta to re cha vi e. A ta nei le ta a mon ta ki ma za a chau ba ta. A pha ma, ke te, direct ta a na ni ta. A cha to, cha ta to. Cha ta tu ke cha ta ka chang phu, cha ta tu ke cha ta ka chang phu. No, cha haw, slide yo ma ta cha haw, bia a reih thai re la la. Na khei ma. Cha tu mo na pha ma, pha ne. Cha haw ke cha rai ke to a za pu thu to ma ta, a haw ta man ho si ping ra cha ve. A khei, ama khei ta za ra va cha. A haw man ho si ping ra cha ve. CDF Mara no za ta, ama va phe da cha ta ta. Va patu khu ta ki mei la du ka da. A phu lo cha ve. MTC MDF no ta, a ra ta va patu khu ra ta, tho pa thle khu ta, re ke pa cha khu ra ta. Ama rai zo cha ra ve. Ama a chau le ta hnohsie am pi ra zo cha khu ra ve. A di cha khei ke bia reih yo. A history cha. A palôh ru cha. A khei da haw ta reih yo. CDF Mara chu a ra ta, a ra lai ta, a ta ke cha, a khei ke very hard. CDF Mara a pa phu se ra cha ve, ama châna ka Mara, ama châna von ta. Ki ma za, a za chi su tu va ta, a reih va cha ta tu ka, ama pan hei, ama pan hei ra cha. Cha a reih ka ta, ki mei tu ka ma shei na ka mia thai ra cha. Chau fo he a haw ma ta, ama pa ton ta, na pa ne mia ta to ta, shei na a thai thai chau fo ma cha. CDF Mara chu a ra ke cha, online le ta bia reih ke cha cha pai ke cha, a cha tla lo na. Ki mei ama sa thai da phe vi. Cha vâta, hi haw ta ma thei hi, phe a phe li va ta. Ki mei tu a parai he bo to ba. Pathipalôh ka ma hni ra cha. MTC MDF la no, zo nam rai ke no, ama ra ke cha, ama reih va cha ke cha, a cha ne. Ama thei na da. Am policy hi ta cha va ta ma ma. A phe thai va ma ma hi. Te va ta ka a pau te ve. I ma pau ka la o, ta cha cha. Salai che mo zo bia reih ta, a bia reih a chia chi. Cha ta ne, cha ta ne, an ta va, bi nam vo ri ton to. A cha ma ki ma, a bia reih a chia hai na. Chau fo ta nge thli thi cha vi na. Ta va pathipalôh hni an da. I pa ra yo. Cha cha cha, a haw ma ta. Chau fo ta phe vi mia ta to ta chau fo ma thlai thai. Na reih va a chi tu na cha bla bla te la, a chau le ta ki le ta, bi a chi tu a vo ke cha. Chau fo ma chau si han a no to chu. A to palôh na no to chu. A de cha, a phe vi ama te va chau fo ta invite mia vo pi va. Pachâna mia vo pi ko, a cha ma. Cha ta ma a cha o ta va pathipalôh hni da. A parai ro ka ma rai cha. Cha vâta CDF Mara chu a chi su zo, a ra no ta, a chi su ta bia ama reih va cha ke cha, ama châna reih ke cha. CDF Mara, hi ta ama seng va ta. Cha ta cha vâta, i ma thlai a ho le hi zo. Ama seng na ma thlai a ho le hi zo te, pathipalôh hni ra va. MDF no zo chu ta. Nam rai ke no za ra e ta. Nam rai ke no chi cha na am bia ama reih ti ta. MTC MDF ama châna hi ta na cha e. Cha vâta, ama ra khai va cha. Hi ta ma seng va ta cha e to. Pathipalôh hni ta. A parai khu ra va. Cha cha cha, chau fo ama châna le ta ama parai, ama rai cha. Ma za cha nei la interview tun ta, ta ka ama khei va te ne. Interview ama patu se. Cha ta pachâ ra cha ve. Mara pho cha ta pachâ mai ko se kho ta, ma ting ka ta kho pachâ ra cha ve. Ama nô tei na, ama paw tei na, a patosa ei a tei ro. Ama nô zy ta patosa vei, ama paw zy ta patosa vei. Ki pu pa ta a châ ei na, ta tu mo nei la pha ma, a pha ma. Cha ta bia che he chi mo la a pha ma. A pha si na pi hli vei. Cha cha bia ama reih cha kha tlu cha ta ma. Ama ei chô ta. Open ama tao. Cha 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 nama ei cha MTC MDF la na a pa phua si li la. Nama ei cha tum na. Khe re cha vei. Ama châna zam pa hlu, ama reih khe ne. Rei kô cha to ta kha ma reih na non hni via chu kha bang. A haw ma ta. Tu kha ta kha ta na non hni tlang pi. Video call zo hi ma ta na. Ama pan hei ra ba. A mu va ta na a phei, a mu va ta na. Phei a pa chu to, to na pachâ va la ki a phei ta na ko cha le. Na mai la mu ve. Na mai la ta ra thli a chau ve. Na mai la ta phei na thai na va a hni li ve. Kha ma zero la cha ki mi cha. A de cha telephone video call ta ma call ma ta. Direct a haw tei ma ta video call ta ma call li ra va. Ama zing hi li ba, ama pan hei li ba ka tina. Video call ta direct a call ra cha ve. A call ta cha call thia ma. Phone cha call thia ma. Ta va na he phen tu. Na zing hi li la cha. Cha haw tlu ta ta ta. A to pa ta. Na call thi chi ne e. Ama call. Na hmi na vaw palâ thia ma. Am to, i palâ thi na pha na e a palâ. Ki mei chau fo chai khel cha, video call ta ma direct call ama call ma. Cha cha pachâ ra cha, in ta le au ne ya cha thi, ti a si ne ya cha che, cha nô cha paw le ta. Ti a si ne ya cha thi, in ta le au ne ya thi, direct video call a call thai ra cha. A reih khe cha, chau fo ki, direct chau fo haw ma ta thi. Na ta ti, cha to mo la pha ma, cha ta to mo la pha ma ta tu le ta, ama ta le ta, ama ta open ta, ama ta le ta, bia ama he ri mo ta, ama to va cha. A haw ta ma ta, vo tu la na ta za ra ve, tu kha la na ta za ra ve. A haw ta ma ta, a patosa za o ta ra ve. Cha cha cha, se kho ta, ama paw na patosi e, ama nô na a patosi e. Ama paw ta ka khin tu ba ta na patosi e, ama nô ta ka khin tu ba ta na patosi e. Cha ho cha, ma ting ka ta chau pho ma ta ra cha ve, Mara pho zo. Phei hi, nei ba nan hi lai hi. Chavâta, atanoh liata, ama u no no zo, re ka cha cha phe khu via, ki me a du cha phe khu via, chavâta, khem pi am ta va ka ta, Mara pho, a lo a chi la cha, Mara pho ko pa cha na va. A hi la cho Mara pho, hi la cho Mara pho, a Mara ta, i ma tu hi, phe khu via a ta va, chau le ta. A ling a wing ta. A he cha khua va na ki che a ta va tlu ta. Mara ko a pacha va cha. Cha tlu cha ta ko Mara ko a pacha va. Du na ni cha. A lau khi ka la hi. A hao te ma ta a lau khi ka la hi. Ama chau le ta ru na a hao te ma ta pi ra cha ve. Chavâta ama no ama pom chau ko no ru na ma pi ra cha ve. Cha ta ma ta lai sing la ke cha. Cha ta ma ta lai ta le. Ma thu lai sing la ke cha. Thu ma la lai sing la ke cha. Khi ta phi lai sing la. Nama photo cha to ta, nama photo cha la to ta ta, a pazi lai sing la ta ta Mara rai khiang. Chi phe ta mya pa ni so, chi phe ta ki chu la mya pi yo. Chavâta, atanoh liata, cha khua va na ta tu le ta. A ta va pacha na va an hiu ka ta, a lau khi ka la si hi. A lau khi ka la si hi. CDF Mara cho, MDF Mara cho. A lau khi ka la si hi. Cha cha Mara za pi tla na va cha ma. A cha cha nam ki mei chai ke cha. A cha li ke cha. Ama patu ama thio ama nao. Vâta. MDF no. A za ra no ta. CDF Mara to na na. A patu ye. CDF Mara na a nao ye. CDF Mara ta chau pho no ve. Chau le pa ku pa thio. Khâpa ve. Pi tu cha ta rai a hre va. Zawpi châta rai a hre va. A me ama bei thi na ra tong wa a le va. Atanoh liata, tâkâ zong pa phu na. Ki ma cha ma la, a pi ta ta, a pa phu ye. Chau phe zo ki te nam ni nam cha cha. A mei la ta, ki mei la a vau na se ta ta, tâkâ a pi va cha lo cha ve. Ki mei la a vau na he, a ma kau MDF tha chi vo ri i la, mya vo che khai na se ta ta. Tâkâ a pi zo cha ve, tâkâ a pa phu zo cha ve. Kha ve nam ki se ta ma lo. Ta phu zo nam ni ma, ve ko zo nam ni ma, he bra se zo nam ni ma. Kha ma ni tlan pi, cha ka cha, kha ten ta. A me, am ta phu te zo. Ama ve ko te zai khe cha cha li thi i ma ta ta. Ki ta bau na i ho ba. Bau na i ho ba chau le ka ta pi ba cha. Bi sa nam ri ba ma. Na ma na du ho ta, nai pa du tai. Pei an ta phu an hi li va ka pei va pi tai. Cha ma. Chavâta, atanoh liata chawfie am hi li von ta, ru ne ta, am au a khe li, tha li ma ta Mara pho ma cha vâta. An hi li chau ta, ta hi ta hi cha. Khazia ba. Ve ko ni ve, to ru ni ve, ha bara san ni ve, kha ma ni ve. Hi a pi tu le ta khazia ba, bau tha na pi mo. Ta ta, ki ma ta. Tâkâ pa phu ba cha. A ri khe cha kha ve. CDF Mara la vâta, keimo la vâta, keimo la ma cha ki ba ta, keimo ma support ba ta. A ta khai na va ka ma ra thi le o vi. Fa ka ma pacha va o vi Mara pho zo. Chau pho ma ting ka ta. Chau pho ma ta ra cha li ta. Am pan hai ki dam pan hai te ma ri ra cha ta. Chi phe khi ma mi a pan hui su le. Chi phe shai no ta ma ta. Ki chu ni a pi le ta ka. Chi ya chi ve ma. Keimo ta keimo ta ka ma ma chi yo. Chi phe khi no ta. I chu va mi a ta ro ta. Ki chu ni a pi ro ka na na. Chi ya chi ve ma, nai ya chi ve ma. Chavâta, atanoh liata, ama u no no, ama za ra na kau le he ta. Tâkâ khi i ta, cha ta patu si ta. Cha ta tu ta se i ta ta la lo wa. Ama ta ra cha ve. Na pa lia vai te. Na hmô vai te. Na hmô le ta bau na o hi. Na hmô le ta. A te a rai mai ko o hi. Chavâta a za ra chu le ta a lau si hi. Tu kha ta kha ta no no him pi cha pho. A hau te ma ta. Pu an ta pho u te no to le ma ta no no him pi. Atanoh ra phu le hlum pi o vi sa ma. Rei ke a cha to a pa hlum tho to cha. A hau te ma ta ta no no him pi. A de cha. Se te a tu no ta am cha tu thiam am ta ki. A mai ta. Me a tu kham ta re cha. Nge chi ta am cha tu bia ne ta thai re au cha re vi. Atanoh ra phu le ta nam au khai bo. A hlu ve, Mara pho. Au lai le ta a internet ma thim no. Malaysia cha se, Australia, Norway, Europe le au mai ko. US au mai ko. Singapore cha se. Japan cha se. Ra phu le ta mau. Cha ra phu le ta a au mai ko cha. Kha tlu cha ta na freedom na ma hi. Kha tlu cha ta ma. To thi na von ta. Phei to thi na nam ni. Chavâta hi le ta ama u no CDF Mara cha ra zau cha sa. MDF ra zau sa. CDF Mara po a ra ke cha CDF Mara po ta a chau le ta ku pa then ni ke. To thi na zo fa ka man hi ke. Ama ta pacha ta phu via ta to cha. Khei via ta to cha. Ama ta. Khei chai la ta na non hi pi. Keimo Mara mai cha. A ra va dam patu thom pa thlo. A khen da ho ta ma shi o. Cha ta pho cha ve, Mara pho, Mara pho. Cha ta pho cha ve. Cha ho pacha na ma hi ra cha ve. Khria cho pho cha pa ma. Patu cha ta na rai ama sie thei pa ma? Ama ra cha ta na rai ama sie thei pa ma? Ama khi ama ra cha ta rai ama sie thei pa ma? Cha a rai a sie tu cha kha vei. Patu na cha, rai ko zo cha se, a vaw ra chi na kha vei. Pho se pi sa na ma khai. Chai khei cha kha, ama ria. Paw sila ta, a vaw ri va. A khei khe cha, e de ra le la patu thi baw, e de ra la patu thi baw. Ama khei khe cha ta chu na. Cha cha evidence a hnei va cha. A ri va tlo lo va cha. A ri va kha, ke ta paw sila ta, a ri va kha, a vaw ri va cha. Kha ti nei ra le te ma ta, patu thi na naw hi kha. Chai sa nge thi kha ho ma. Ama zaw patu thi. Ama zaw ta a patu thi sa re. A de cha, cha cha ama ra cha ma, a ri sing la. Va patu ta chau pho. Mara pho, Mara pho va patu ta, va chi ta, thaw va pathle zo ka. Cha cha au chau sa. Mara vâta, Mara vâ, eima ku na le hi ta. Cha ma. Mara vâta, Mara eima ku, ma tu ma dai le ta. Hi, eima tu ma dai na vâ le hi ta. Federal democracy mo ma. Lo lo se do lai ye cha, do lai ye le ta châ vâta. Cha cha democracy ama khei vâta. Khei ta lai na vâ ama khei vâta. Mara CDF ta, MDF naw, ma ku hi ta. Democracy Mara ra chi ma? Chi thei vei, chi thei vei. A chi li pa lo cha saw a tlai ma? Question. A chi li ka cha saw a tlai ma? Tlai vei, saw tlai na fak ma vei. Atu a chi la democracy a vaw chi lo vâta. Federal democracy khei ta lai na vâ a vaw chi bi na vâ a vaw cha lo ke cha. A tu sa raw a phao sa raw va. A di cha a chi ama, a chi li pa lo cha kha ma saw tlai na. Mara pho, Mara pho hre na ma le sung la ke cha. Cha cha ama ra thi thei pa cha ra cha. Keima sa lai che ma na mai hla ta thai na phei na ba a hnei li vei. Keima ta a vaw ri va cha. Keima hlata a phei vei naw cha a hlu pi, nama pacha chi. CDF, MDF ama tu ama phao hi ta, khei ta lai na vâ a tlo thia ma? Pacha te ve. Sa ba ta keimai cha, za he la ta, vaw ra la ta, e CDF Mara ta thi so a ne, a patu a ne, e CDF Mara sa po ba a ne, ama ko a ri ba a ne, ta ba MTC, MDF ta, a va ko ta, va pathai lai chi ta. Naw, a pathai ka ba, a pathai ka ba. Cha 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 vei. CDF Mara ta patu na naw hnei hre vei. A vaw la ta na naw hnei vei. Ama ta khe khe cha, ki ei vaw khe si na ba na a ta khe cha. A vaw khe tu ka, a phe ne ta si ra ba. A vaw khei li khe cha, a vaw hre li ta, a na patu ra cha vei. Vo pho, vo no ta, va chi ta, va phao ra cha vei. MTC, MDF naw ta, a za ra chi cha, ama patu kha ne, ama phao kha ne, ama nau kha ne ta, pacha na ra ne, ra cha vei. International Army zo cha ama pi. International Army ama châ khe cha, a cha thi ba cha. International Army zo cha ama pi, rai ke zo cha, rai ke tlei zo cha ama pi. A rai nu na ta international he ko le cha ta pu lo ma cha. A rai nu na ta ri va cha, nama pacha thai ba ma? A di cha, international rai kam cha ke cha lo hi a ta bai lo hi a ta. A phu, ama va tu thi. Keimai cha Mara ta Mara chi chi ama châ vâta rai khe cha va cha. Ama nau ta na patu se, ama paw ta na patu se, ama nau ta ka khei tu vâta a patu se va cha, ama paw ta ka khei tu vâta na patu se va cha. Ama me ya la na vâta na patu se va cha. Ama mei tu thi na ta na a patu se va cha ta. Mai mai ta cha pho, se kho ta ama tu ra vâta. Ma ting ka ta ama pacha ra cha. Cha va cha Mara pho ama palôh phei se. Chi phei se naw ta ma ta. Ama ku mya tu lei. Ei chu va mya ta lei. A me a patu khe ta a rai ta na, a patu khe ta ma phao ku, e thaw ma pathle ku tu lo ka. Chi phei se naw ta mya thi lei. Ama châna cha ama policy a lo le vâta. Cha ta na cha, cha ta na ta ding cha ama cha pai ka la ra cha raw ta. A di cha, ama he se cha la, pao cho le ta. Phe ei na vâta. Ku pathle na vâ hi. Eima tu ra rai rai cha vei. Eima tu ra rai cha vei. Cha ama paw vâta ama chau ku na naw se pi ra cha vei. CDF Mara chu, MDF rai ke a chau ku na lo ka, thau se ve pi ra cha vei. A cha ku na ta va tu la ta ta. Ta ka va pi pa ta. Pho va tu la. Va ngi la, va ngi la. A ta vo zo cha vei, ama cha ku na lo ta. Ama khai te ta vo ta. Pacha ta ra cha ta ra a se ka. Nau pu na ta va hle va ta la ta la. A pa pho va zo cha vei. A mai pe lo ta ta. Cha cha keimai cha Mara zo pho le ta. Ama a ta sa da te ke cha. A cho ku na ama patu a ne. A cho ku na ama sie a ne. A cho ku na thaw pathli a ne. Ta che ne ta na. Keima au lai le bi ri ta. MTC, MDF naw, ko a ri. He ama châna va te a ri. Cha a ri va te le cha, ki na ta thi li vâta. A che ku na ama patu na. A che ku naw. Ke a che ku na ama sun pi ke. Ama cha, ama pu a châ vâta, ama nô a châ vâta, ama u pi a châ vâta, ama naw pi a châ vâta. Pacha te. Ke pati a nie ma li vâta naw taw ke cha na niepa maw, ama tah ba. Ke phi thai li vâta, ke phi thai li vâta, na va phi maw. Ke ma na pimu chi pi aw kha ei chi kha. Ama pimu chi ta, ama pimu chi ta, ama chaka ta, ama he a vau se he, ama he o se he. Ata thai ra cha vei, na pimu ke cha ama ka o tai. Na pimu va chau pho cha ke cha, na pimu ta ka rei tai. Cha cha cha, ama pacha ra cha a hri sing la va. Keimo Mara mo cha bie reipa ta a cha na ta nge thli hrapi. Pachâna zaw pahnai hrapi. Chau pho pa kha personally ta ma hu na bo ta mai khei li kha, rei ta ma hu. Cha cha cha, chau pho ama hre na ama ze chi na ba cha. Khati nei rai ta chau pho nama na phe li va cha khe cha, nama chau pho paw na phe li va cha khe cha, chau pho paw na hmô kha, khati nei rai ta a phe ta va hmô thai chi. Cha cha kha va a phana ta nama hmô thai li cha kha va ta, nama a pha ta nama hmô li va la cha. O he paw a bie a reih vo ta, he nô bie a reih vo ta, he paw zaw kha sai bie a reih vo. O kha va ma ei lo thi so. Kha va te le he ma rei ta thu za ei lo ta va. Sadu thlina ta chau pho bie na nge thli va cha khe cha, na châta tlâna zaw cha hro ta, na pathi palôh a ba zaw kha a tlâna zaw cha thi. Cha cha chau pho chai kha cha, na a hau ma ta chau pho, ke cha chau pho pimu tla va na. Va sa bi ta chau pho pimu tla va na ta, SDF pa kha ma tong ta, pa kha ma tong ta. Pimu va na ta kha a li chau le ta pimu chai la cha. Facebook le nama hmô kaw se kha za. Hawhta ta kha pahni cha khoh kho vo. Na, Facebook nama mai tong ta pahni cha khoh kho vo. Nama thai na la le te ba. Chau pho paw motorcycle ko ma ta bu khei chi ta, bu na ko he ta, bu khei le ta pa le pa chu chu ta phi phai to ta amo kha ama he la u u ta. Cha khu la tle ta, bu chau pho a pimu ba chu. Cha ho pu sa chau pho he ama cha thai. A hau tu ma ta cha pimu ba na. So ta cha se ba na. A hau tu ma cha pimu tla ba na ta thai rei chau pho. Keimo cha pi a, ana pimu hra, a pimu hra to tu le chau pho pathi palôh ma pa he ra cha. Chavâ châta, ata nei le ta, Salai chi ma ke a mu a le na va, kha ma a cha li va. Nâmo tlu tahmâ ta a phei ro ro na. A di cha a palôh sâna hnei na vâta, amâmo phei châta, a sâna hnei na tu he, aw chi hra li vâta, sharing ima tao va cha. Nâmo zawri te ve, nama bie cha nge thli lai hri aw. Thu za cha pi aw. Sia zaw cha tao vei aw. Lai zaw cha pi vei hri aw. Ta kha a cha hro va chau pho Mara pho nama aw ke cha, thu za cha pi hri aw. A cha sia vei hri aw. Nama thlu tu zaw cha kha thu za cha pi lai hri aw. Thu za ama pi lai ka va, a thai li pa zaw kha. O na thai chi ne, va ta tu te, a lau chi aw. A thai ling pi kha, na thai ling pi chi. Rei khu kha, ta khu kha la te kha cha, cha cha khohpa a ngia chi thi. Cha ma, cha hawhta ta Mara phopa cha hro cha vei. A thai li ma ta ta, a zu maw. Na thai chi, si na râh kha cha na thai chi. A de cha, he la ta a zu vei, he la ta a zu vei. Na zu vei ke, he la na thai vei aw. Cha haw cha pachâna ta Mara pho hnei ba ra cha. A zu te. A mu va ma ta. Na thai chi ne, na thai chi ne va ta te. A lau chi aw, a lau chi aw. Cha haw chau pho mai cha la ama cha chu. Cha haw chau pho cha la ama cha chu. Nga patu chau pho ama cha va cha khe cha, chau pho chu le duna ama hnei ra cha. Chau pho chau pho sai, a he Europe le au ta, râh chhie le au mai ko cha, chau pho i yen ta zu ka zaw, amâmo thi ma ama du tin ta. Ri ku ta ta che. Kha tlu châta ama du. Cha haw ma ta, srai na u chau le ta ma ta, ama u ama nai vâta, bie pha ama chei ke cha, keimo chau pho le ta bie pha ama chei ke ta, kha tlu châta ma ama cheipa haw. Cha cha ama pacha ra cha. Chavâ châta, a dai ti hnei khu li vâta, chau pho meeting kha ta ta kheih si. Raiky a cha vâta, a reihna naw hnei khu va chi ta thai ra cha vei. Raiky taw a za puthei vâta, puthei taw cha, Raiky cha na rei pho cha vei. Cha tei va, keimo Mara mi ma zaw la, taw ma ta, ke Victoria le ta naw ama patu le ta bie reih se, pa reih se. Na, amo cha Raiky Tlâh, Raiky Tlâh, amo cha, keimo cha Raiky Tlâh cha ama ti. Keimo cha Mara chi cha na vei, Mara he tla se. Pha a pha li cha pha vei ta, ta pa palâsa si. A pha li, a cha tu pa kha a pahnai se, a parai se. Cha va ma, bu li bu naw ta va au ei he la. Amo che. Pho he nama dei chi, si nama hre chi. Chau pho pi tu nama chi cha chhôh sung la ne. Ama ta va, ama pa he kha ama reih khe cha, cha a thi tu naw taw. Keimo phu paw cha, cha zi mia vaw tei ta. Chavâta pha khu vei ma hre ma thlai ho le zaw. O naw taw naw, u taw naw, chau pho nâmo he khei khu pi he. Amo châta na mia ta sung lai ta, nei za chi ba, ma hre na thlai vo. Ta va tai le kha ta, Mara hreina a la hra se. CDF Mara nata kao tlei nata patu ta chata na, CDF Mara pôh ta chau pho patupa khiahta cha cha ta na ama vaw to to. O, ama pakhapa ta ama tha chi ba hi za. Chavâ chata kha te ma to a vaw y ku ko. Na bo na o la na, papu ra cha sa chu. Cha ma, cha hawhpa sa chata, atanoh liata, Mara pho a châpa, Raikô ta a pu châ sy, a hlei la ta a pupa châ sy. A chô liata, hawh si ama pi ra vâta, a pôh chô liata, runa nama pi ra vâta, runa na châpa cha, palôh ri thi napa, pati ni khei thi li na tai ta, bie ama ta li ra, a zi chi châ vâta. Ama pôh sy cha tla sy ta, ama pathi palôh a tla li khiah cha, kha ti ne ra ta ahy hma ama pakha pa ha vei. Sizo le na ze nei ta, na tla li nei ta, na lao ma, ahy hma la a lao aw vei, sizo le ma y vei. Ahy hmata a lao aw vei. Chavâ chata, cha cha sizo le a y vei cha kha vâta, a tlapa nei ta a pahnai. Chavâ cha, cha hawhpa sa chata, atanoh liata, phupa pha nei ma y vâta, phupa pha khe liata, phe phe li vâta, a nei cha liata, ama hria napa, ama hria laipa, a châ khiahta cha, o kei me phupa tla ma pi hi. Chavâ cha, ama tla thi na ra ta, ama hriana ama thlai a hawh. Ama hriana ama thlai a hawh. Cha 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 ama pahni na ra kha, chau ta, a vaw ri kei vâ cha, ama no to no, ama no to no, ama patu napa, ama za ra napa kao liata. O ta, MTC, MDF no ta, ku chô liata, pathlana no hnei vei chi, a dai, a ri a chi. Cha ma, a ri a chi tha, a pazu na vaw to ta, a ri a chi tha. Ta na no hnei tla khoh pi. A hawh ma ta, hawh si a pôh chô liata, hawh si pi na no hnei pi. Palôh ri chi na pi na no hnei pi. A chao kha na to, a chao kha na liata, pa bu pa ba na no hnei pi. Chavâ chata, CDF Mara chô châ sy, MDF no chô châ sy. Meithei chata na ama hria ma ta, meithei chata na ama hria ma ta, pha nei ta ama hria kha la. Cha pha nei liata a y cha, a hawh phupa vei mei dei liata phi vâta, a hawh phupa liata ma, a hawh phupa liata ma. A tla tlai te ta phi lai thi te kha. Zawpi ta mei khu ta hi ta mei vâ na ma cha. Cha lia cha, a chi vâta, a râh vâ cha, a râh nei ta phi ta, a sai vâta, a vaw pathlupa chau pho lia cha, a hawh ta ma ta, zawpi ta mei a ta. Phu bi ama ta khiah cha, hi la ama pathlie aw. Hi la a phu ni ama ta khiah ama pathlie aw. A pha nei ta phu kha la le khiah cha, patu li ma aw so, a thlu li ma aw so. A hria la ma a thlu so, Mara kô thlu nga la ama pi. Cha ma, chavâ chata, atanoh liata, CDF Mara chô, a za rapa châ khiah cha, hawh si ma CDF Mara zo, hawh si pi kha vâ. A ku chô liata, a pôh chô liata ku pathlana no hnei vei chi. China no zo hi vei chi. Rai ka tlai zo châ vei chi, International Army zo châ vei chi. A vaw nge bi la te zo châ vei, a vaw nge khla te zo châ vei. A mei palôh te, te va nge ta, a mei palôh ta, ama ko pu kha cha, a lao ra vâ. Mara ta Mara ka phu khu vei hi la, MDF na hlu pia ama thi zo ta Mara pho, CDF Mara ama thi zo ta, CDF Mara rai ko na ama thi zo ta Mara pho. Cha cha vâta, phu bi a te va, ama châ khiahta cha, ama pu kha cha, a lao ka ra hi. Mara pho mei ka a lao khi si. O hi tlu na, hi po, a pho cha po po, a pho cha no te te ma da, Mara ka pachâ ma mi hi. Hi pha nei ta cha ma ta Mara ka pachâ tu ma cha ma hi, o ta ta a lao khi dai. Ta cha cha ma lao khi ka la ra za sa. A Mara bu vâta, a Mara bu ta Mara vai tupa. Ve re ka ka tupa na cha ta ta. A va nge ta ve re ka ka tupa châ khiah cha, the za pi si ta a lao si ta. A râh za ta hria na pi. Kin pum pum ha ta râh za ta pi thi na ta pho cha po tu za pho cha no tu za pi ta phe ne. A tu thi te kha ma aw. Te se re va. He ama tu na cha na ama ta pha te ne te le kha. A lao khi ka la he. Ahy hma chau pho chô liata, ta kha tu kha te na no hnei pi. Sa vâta, a hawh te ma ta pa thai se li te ta. Tu kha la, chen na bie he si kha la, chen na ta kha la te kha. Pha kha ma ta. Ta na no hnei tla pi. Ama pa se ne ta pakha pakha contract ama tu na liata. Ri i ta. Chata bie ri i ta. A phe ne a phe ne. Phe sa mo ne ama tepa chô liata, phe a châ chi khiah cha, phe ama tu khiah cha. O a me a me ta ama chho the ma ta ma hi ta ama tu ma mi hi te ka. Pa thei ta ba ta. Okay, khazia kha a vaw reih thi ba châ sala. Na nge thli tu hmiakô chô liata, nama pathi palôh liata, bie ri hre sala. Keima paw bie a vaw ri liata nama pathi palôh liata, hriana zo a châ thlai thei khiah cha, khazia ta baona cha pie si. Ama hriana hmiakô liata, hawh te ma ta cha li liata. Ama meithei ta ama râh chata hria hi la. Ama pakhu pa nai lia khazia la thle cha ka la hria si. Hnia ta so ta ta, ve re ka adyupa chau pho, the za pi long ma si hria si. Meithei chata rai hriapa, the za pi si. Khazia, khazia ra, a ko thi na ra cha, ra a phe thu ti a ho hria ne te do ka. Ama pahnei ra châ sala, na bo nge thli tupa, nama chô liata, khazia ta baona cha pie sala, nama pie nama vaw hmiakô liata.